Aya subelebelenge, pausakesakenanga naiyane makanaelre musuane. Ku cekelesu ani mulebe, ku kidremedremesu la pangimia ikaikai kaumasane, mia ku tapangimianesu ikai ka subelebelenge. Ku akaneananai kai kameane, la patarumara naiyane. La pacepa ku pasalivananai, mia lu pacepenai ku pasaliu naiyane. La madha pakipadradresedresenge ku aki tudia tingalanai. La palibulu pakidaili naiyane ki aididingane. Kai cekele, kai puku, kai ligu, musuane patuele pakela lu mangilingi.